Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta, ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 61, daw kaji 1 kaw na 8, sumpyi dum ai agyi a matu, tingse hte mai dum ai, Dawi a mahkawn ga langai mi. Karai Kasang e, ngai jahtau ai ga madat ya e, ngai akyu hpyi ai ga masing ya e. Ngai myit kaji nga yang, ga htum ai kaw nna, ngai nang hpe shaga na nngai. Nye a matu naw tsaw la ai lunghkrung ntsa e, ngai hpe shalun da e. Kaning rai nme law, nye a shingbyi shara hte gumlau ni a man e, ngang ai langchyi nang tai nga ndai. Na a sum hta ngai tutnawng e anga nga na nngai. Na a singkaw pawt ai kaw e ngai makoi na nngai. Sela. Karai Kasang e, nye a ga shaka nang na ndai, nang hpe hkrit kamyin ai ni hpe nang sali wunli jaw ndai. Hkawhkam wa a nhtoi hpe naw jat ya u ga, shi a shaning prat mi hte prat mi grin nga lu ga. Shi gaw Karai Kasang a man e tutnawng e anga nga u ga. Shi hpe bau sin na chyeju hte sadi sahka hpe san da u. Shing rai jang, na a amying hpe ngai prat tup mahkawn mangoi na nngai, shani shagu nye a ga shaka hpe raw na nngai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.